Oh, Nane Bortoin, buongiorno! Ma è un pezzo che non ci vediamo. Oh. Non è che abbia avuto dei problemi con il nuovo codice della strada? No, no, coa patente. Gliel'hanno già ritirata? A se ga ritirà ea. In che senso? A gera so a scarsea dei jeans, a go mesa in lavatrice, a xe deventà un patentino. Vabbè, a proposito del nuovo codice della strada, lei beve? Mi no, eh, ma me cugnà el ghe dà dentro forte, ciò, oh. Ma che c'entra il cognato adesso? Speta che te spiego, che l'altro giorno el gera in machina, andava via a zig zag, i o ga fermà i carabinieri, sato cosa che el ghe ga dito? Dai, sentiamo. El ghe ga dito: "Sono ubriaco." E lori ghe fa: "Dobbiamo lo stesso fare il test dell'alcol." E lu ghe ga dito: "Ma fioi, no ve fidè de queo che diso mi? Scusame." Vabbè, ma a parte il cognato, lei ha problemi con questo nuovo codice della strada? Varda, tia, par andar fin Rovigo ghe go inpiegà 4 ore e meza, no so se me spiego, eh. 4 ore e mezza, così tanto? Sì, parché co sto codice qua ti bisogna che te te fermi sempre. E ora, gaveo caldo, fermate. Gaveo fredo, fermate. Po inpiso a radio, fermate. Cerco a stasion, dopo el volume gera alto, e ora fermate, basa el volume. Dopo gaveo spisa, e ora me son fermà par gratarme, taco el navigatore. Ragasi, in bicicleta ghe inpiegavo manco, te ga capìo? Mi dica una cosa, ma con le canne lei ha qualche problema? Eh, par forsa, mi ndavo a pescar ogni domenega, e i me ga dito: "Le canne si trovano anche dopo una settimana", e go dovuo smetare, te par, scusa. Quindi lei è arrabbiato con Salvini? No, no, tra l'altro go sentìo anca che a zogare el baion el se ga fato mae na spaia de recente, eh. Guardi che quello è Scalvini, un giocatore dell'Atalanta. Ah, me dispiase, anca parché al giocatore a spaia ghe serve, ma a Salvini che no lavora, a spaia no ghe serve proprio gnente, te par? Scusa. No, ma che sta dicendo? No, mi digo solamente che se Salvini no rompea e bae col codice dea strada e ndava a sonare i campanei ai spaciatori, par mi gera mejo. Certo però che lei, Bortoin, non è che capisca molto, eh? Mi? Me mojer piutosto, che quando che a guida a tira el freno a man. Sarà per la sicurezza, immagino. Sì, infati, a ga tuti i punti dea patente, e a ga dito: "Posibile che co tuti sti punti no i me regae un poche de pignate?" Bortoin, se potessi i punti glieli darei io, ma in testa però. Ma va remengo, dai!